Samran Kchiir Laaika va Miitem Maa 19. Pabuli silksen purvut. Malam 1. Tunva Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, malam 2, Mukpu pauren, nolam le nonat rek hava Israel nau rek ki nong klou thu da punchon ran, da punchon ma klin kbi ktak silpak sen khat da trip thu naran ate piik lam. Malam 3. Ungta sil la Eleazar hin api, mma ngi mma mai a am nan mun sung ko mi da eyo ra. Malam 4. Ungu Eleazar ri sahi ang che thu khut jel phum thi don le, kurdut na mun lubuk in trngai don le, vei tkiu sahi mdo jai ra. Malam 5. Ungta sil sahi mdak mvun me tukul tringi me i thum then dop ka ra. Malam 6. Ungu thimpu ava sidar ding tun jik sen bulak dar don le, me thu sil dop ka me thungi da var thi ra. Malam 7. Audili thimpu vam dona na arsu don le, kulthura audil rongi mma ngi a am nan mun thu klut ra ungu kum yin dukim kai bor da ra. Malam 8. Ungta mei thungi sil kapka mi rek rukva mdona in arsu don le, kulthut ran anta dat joso kum yin dukim kai kbor dat lam ra. Malam 9. Ungta kbor ma mi ngi mpurvut tbai don le mun kpensel khat thu da thik ra mleija ava Israel nau rek pnu ungu kutbor mkartleu na. Malam 10. Ungta sil purvut kutbai mi rukka di thungi dona arsu da kothut ra, avada anta da joso va kum yin dukim kai kbor da ra. Ava va Israel nau rek tum ungu mal mi rek tum ruk kurthuk. Kdiau turlun kak mai. Malam 11. Kdiau klung kak mai mia nit kiu pha thu kbor da ra. Malam 12. Mma ngi mni kdum na le nit kiu na nit ti mkulthut dok dili mma ava kutleu ro ra. Pdainu mma ngi mni kdum na nit thungi kulthut kma mni tkiu na nit thungi thung rongi mkulthut bi kutleu thu ni me. Malam 13. Kumi khati kdiau milai kmai tisora mkulthut li ma bi antalu mi ngi Mukpu lubuk in duk ksau kre. Ungu antalu mia Israel nau rek thungki duknen pthira mleija kbur mi tun dim do chai mleija mma ava kbur lit da ra. Malam 14. Lubuk in thungi kdiau nolam lubuk in thu kleng mi kim kai le lubuk in thu ka'am mi kim kai ava nit kiu na lik thung va kbor da ra. 15. Ungta bel um rek mutlut kdet ti turlun na kim kai ya kbor chra. Malam 16. Kumi khati thinom tha mchem pha thu mi do eyo kdiau tulun mata kdiau miru mata thlan makmai dok bi nit kiu pha thu mma ava kbor da ra. Malam 17. Kbur mi rek tum va kka thlai don thungi rut mruk le kreng di plung thungi di um thu suk da pursum ra. Malam 18. Ungu kbur ma mingi di thu bu pone puhum tidon le lubuk in tun jai don mathungi ka am dona rek mkheng tun jai don ava thu ka am mii rek tun kmei mii rek tun mata kdiau mii tun mata thlan tun ndo jai ra. Malam 19. Ungu ktleu mii ngi kbur mii rek tun ndo jai ra. Mni kdum na nit le nit kiu na nit thung ruk va ndo jai ra. Ungta nit kiu na nit va ndona rek arsu tidon le mkulthut ra. Ungu kjing tha mama va ktleu ra. Malam 20. Pdainu kumi khati mdak sam ktleu lit mabi mama ava kunpun mii rek thungki adoknen pthira mleija Mukpu lubuk in mama ngi mdok sau kre. Kbur mii tun tijai di mlenim tlak mabi mama ava ktleu me. Malam 21. Ungta hava ktruk nai ma mmaan nolam me ka am ra kbur mii tun di kjai mii va mdo na reka mdo arsu ra. Ungu kbur di kmei dok mii ruk va kumjin dukim kai kbur ra. Malam 22. Ungu kbur mii ngi mdo nor dukim kai kbur sra ma do thon do kim kai ma thong sa mii ruk a kumjin dukim kai kbur sa. Pali mavang tuni ki Miitem maa 19 tprcham ina kua. Oksi Laaika tprcham kria sakin ken pan kong ni sutran ni pisan sa Jisu name.